Ha'u-nia naran Jared da Silva. Iha ne'e ha'u hakarak akresenta uitoan. I ha'u koloka kestaun rua ida ne'e mais importante para ita atu fó hanoin lisuk, para atu eleva ami-nia munisípiu ba iha futuru oin mai. Kestaun avaliasaun dezempeñu, sin, através ho jestór ida Ministériu Administrasaun Estatál ha'u louva. La'ós tanba ha'u mós inklui iha governasaun ida ne'e mak ha'u louva Ita-Boot, lae. Mas dezde inísiu, iha ha'u-nia pensamentu ida, haree ba iha situasaun sira-ne'e hotu, ida mak Ita-Boot, Tomás Cabral, ida mak Belarmino Lobo, ida Miguel Carvalho. Ne'e administrasaun iha territóriu Timor ne'e ha'u hatene ema sira-ne'e muito bem para atu jere jestaun ida ne'e. Mas prontu, falta buat ruma ida ne'e ke iha ne'e para ita atu bele akresenta. Kona-ba avaliasaun dezempeñu iha munisípiu Lautém, ha'u mós iha laran hotu, ha'u hatene muito bem, lala'ok ne'e ha'u hatene. I ami-nia esperansa boot ida ba lejendáriu sira iha administrasaun munisípiu, ha'u louva sira. Tanba sira hatene servisu duni. Só ke ita presiza hadi'a buat balu ne'ebé maka sai obstákulu ba ita, para atu ita labele hamutuk hodi la'o ba oin, ita presiza hatene buat sira-ne'e hotu. Ida ohin, señór ministru temi tiha ona. Maibé ne'e iha tanba iha kraik ne'e ladún iha kooperante. Tanba saida, em termos de polítiku. Mas só prezensa maun boot nia oin, ita tenke espresa. Tanba buat hotu-hotu, só determinasaun ne'e maun boot mak bele determina buat hotu-hotu sai di'ak. Tanba ita sira-ne'e kuandu hafuhu malu ne'e beibeik, atu eleva ita-nia munisípiu ba oin, susar boot uitoan, para ita atu servisu hamutuk. Razaun sira-ne'e hotu aprezenta kestaun rua. Primeiru, iha administrasaun, sem dúvida. Mas kontrolu de traballu, hanesan PNDS nian ba iha terrenu, problema boot. Tanba saida? Señór ministru, ha'u-nia relatóriu sempre tama ba Ita-Boot, mas às vezes servisu barak ladún lee. Iha Suku Luro, através prezensa ida ne'e, Ita-Boot cek took. Xefe Suku Luro nein partisipa iha reuniaun, kada kualkér reuniaun munisípiu, xefe Suku Luro nunka mai. Ida ne'e de'it pensamentu la di'ak ona. I depois obra PNDS iha ne'e suku, administradór postu tuur iha ne'e. Depois de ha'u-nia mandatu sai ba asesór iha ne'ebá mak ha'u informa ba ministru, tim husi nasionál tun mai, ami to'o ba baze mak foin deteta buat sira-ne'e hotu, to'o agora uma sia ne'e, ninia foin mak atu remata, mas seidauk halo inaugurasaun. Ida fali estrada rurál ba iha Bairoke, estrada aat liu, la iha asesu ba estrada. Iha ne'ebá ne'e, sasán sira tau iha ne'ebá de'it. Epá, ne'e fó prejuízu boot ba iha governu. Informasaun bá, ami deteta, ami finaliza to'o agora ona. Ne'e servisu, buat ki'ikoan ida, mas ita presiza hatete. Eh? Razaun sira-ne'e hotu, ikus liu, polítiku. Polítiku ne'e, ita labele ita-nia ibun de'it. Polítiku é polítiku. Mas prezensa maun nian mak ita ko'alia polítiku ne'e hamnasa ita. Tanba na'in mak tuur hela iha ne'e, ida mak jenerál sira tuur iha ne'e, eh? Ami-nia respeitu ne'ebé ami ko'alia buat ida kór ka saida ne'e ami-nia ibun to'os uitoan. Razaun sira-ne'e hotu, atu haree ba iha prosesu de administrasaun ka prosesu sira seluk-seluk favór ida, labele inklina ho polítika. Se polítika ne'e kuandu tama, ita baralla ita-nia sistema hotu, para buat hotu-hotu labele sai di'ak. Obrigadu ba Ita-Boot sira-nia atensaun, di'ak ka aat, ida ne'e mak ha'u-nia pensamentu, i boa tarde ba Ita-Boot.